بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نن ای پیرو ہرا کتاب ءِ تینا لکھا، A Voice in the Wilderness، صدا بصحرا۔ یعنی امریکہ ٹی اونا اسہ کاپیس ملا، پرانو سی ایس پی آفیسر اس اسکہ، داڑے حیدرآباد ٹی بھی ڈی سی رہینگا، سکھر نا کمشنر رہینگا، سید روشن ضمیر۔ او کتاب ءِ خوانا، کنے آ فون کرے۔ پائے ای دانا زی اسہ کمنٹ اس لکھیوہ، دانا نے فلیپ پارہ تین دانا زی آ، ہمودے ٹی چھپرا کس، تو بھلی لکھبو سہی۔ او لکھانے انت کنا است انا کہ شہداد کوٹ، ای سا اردو لکھے ہو تو انگریزی لکھو کا جو اردو پاؤ تو، کہ شہداد کوٹ کے سیم زدہ علاقے سے ایک شخص اٹھتا ہے، یونیورسٹی بھی نہیں جاتا، پرائیویٹ اسٹوڈنٹ کی طرح پڑھتا ہے اور پھر پاکستان کا سب سے بڑا مقابلے کا امتحان پاس کر کے فارن سروس میں آتا ہے۔ کہاں سیم زدہ علاقہ اور کہاں یہ تھری پیس سوٹ کا زمانہ۔ یعنی ڈپلومیٹک یا سفارت کاری ٹی نن ہمیشہ سوٹ دا و کینہ، ای اسہ گمرو پائے فیس آ کہ نی سوٹ کیسہ براہوئی دا یا مٹی دا۔ ای 32 سال سوٹ دا ٹائی تفٹ تفٹ دا، دا کنے ٹائی آن نفرت ءِ۔ بالکل۔ ساڑا مسہ لکھ روپئی، چار لکھ روپئی آپریشن کے خواہک، ہمونا داسا مفت علاج اٹی ہے۔ سبحان اللہ۔ اسپتال نن کہ جوڑ مس، نن پیسہ بھی مچ کرین۔ دا تولوک ننا اصغر۔ ای راہے گڑد ہن مارکو ہورا برک۔ دا ہنا ہمیڑ ہورات، اوکان گڈ اسہ ٹیسٹ سروکس لاڑکانو آن ٹیسٹ بھی کرفے ہمو۔ ہرفیندہ دا تولوکے۔ ای پائک دا بابا نما ہمینگان بننگ، داڑے رہینگ، واپس ہننگ، دوا تا خرچ، اگر آپریشن مس، آپریشن نا خرچ، پیسہ کل نن تینا۔ تولوکے دادے، نن تینا ٹی راہی کرٹی آ۔ نن تو اسپتال بھی جوڑ مس۔ سو تاس صحیح پارے احمد نواز۔ الوا نن کہ اسنہ، داسہ ہندا داخہ نن مچی تولوکن نن۔ اگہ نن تو اسہ ایلم اسے تو زیادتی مرے۔ نن حیدرآباد پریس کلب ٹی داڑے ہنداخہ بندغ مچ کینہ تولنہ۔ ہندا انتظامیہ ننا ہیتے بنپرو۔ دا ننا کہ اتحاد کہ ارے، اسہ سیاسی پارٹیز افک، لیکن پریشر گروپ ضرور ارے۔ ننے تینا طاقت ءِ نشان دروئی ءِ۔ دا چار پنچ سال اسکان تقریباً ہر ڈویژن اٹی نن، ننا سندھ بروہی اتحاد نا مسنے، تنظیم آک جوڑ مسنو۔ انجا پارہ سندھ کاریم متنے۔ داسہ نم فیلڈ ٹی کاریم کبو تو نمے خبر تمنہ کہ داخہ ڈویژن نا تنظیم جوڑ مسنے، اوفتے کہ مظفر اخہ کھید دڑپینے تینا۔ ہیت کیرہ کنے آ پریشر شاغارہ۔ فیض صاحب و جلیل صاحب کہ دادے کشے، ای پاپا اونا دو انتے ای کشے۔ پائے دا دون کرینے، دا دون کرے، ای پا ثبوت۔ نما پاننگا ہلوٹ تا یہ۔ جدی نم ثبوت پیشن کپیرے، ای پارٹ سمجھائے بڑتا۔ ای پا بابا ہرا وختا ذوالفقار علی بھٹو اسکہ پیپلز پارٹی ٹی۔ پیپلز پارٹی آن بھٹو ءِ کس کشنگ کریکہ؟ مانا پارٹی، پیپلز پارٹی بھٹو، بھٹو پیپلز پارٹی۔ یا بے نظیر نا حیاتی ٹی کس بے نظیر ءِ پیپلز پارٹی آن کشنگ کریکہ؟ یا پاکستان مسلم لیگ نون ءِ نواز شریف ءِ کس کشنگ کیک اوڑان؟ ای پا بابا دا سندھ بروہی اتحاد جوڑ مسنے، اوڑان نم ایم اے کرینو ساڑ اٹی۔ نم یار دا غریب قوم اٹی نم انتشار شارے۔ بے علم آک، نمے خبر افک۔ خدا نا کلام پائے، "کلوا واشربوا من رزق اللہ ولا تعثوا فی الارض۔" علماء کرام توسن کہ کنا نعمت آتے کنبو، دیر کنبو یا رزق ءِ بھی کنبو، لیکن یار دا کنا ڈغار اٹی، کنا دا زمین اٹی فساد یا انتشار پھیلائے بو۔ نم تینا قوم اٹی انتشار کیرے۔ شام اٹی نمے تغ بریک، ارادے مالان کتو بسنو ملانو۔ ای ہمیدے پاٹ تہ فیض صاحب، دا بھاز ہمیکو تو اے، نی اونا خلاف ہیت کننگ ٹی اس۔ لیکن اینو ای نے پاوہ کہ درو اسکان مظفر نا خلاف اسہ ہیت اس ہم کتنے، ہمیشہ نا تعریف ءِ کرے۔ سو اوفتا است خراب اے، اینو آن ہلیتوکہ۔ نن کمیٹی ٹھائنہ، او بھی تیار ہو ثالثی کیر، لیکن سائیں، علماء کرام معذرت، اوفتے کہ صرف چار ممکنہ ہم پارہ کسر اتا۔ نن بھی برینہ براہوئی تیٹی کاریم کین۔ شاید مستی ہنان، ننا ہڑتوما تنظیم نا کجیلو تو اوار مریر، اوار کاریم کیر۔ او خدا نا خواستہ بھلو ہرا او مصیبت سے نا ہیت اس مس یا تکلیف سے نا مس، نم تینا ننا پن ءِ لیبو، ننا پن سندھ بروہی اتحاد کہ کپبو۔ انتکہ اگر نم سندھ براہوئی اتحاد نا پن اٹ کاریم کیرے اور تنظیم جوڑ کیرے، تو اینو مانا تعلقو آن وٹھی ڈویژن لیول اسکان نم تا قوم اٹی جنگ شاغرے۔ اینو مثال داڑے نن سندھ براہوئی تینا کننگ اٹی نے دے۔ اگر نم سندھ براہوئی نا پنا اوکو پین جاگہ تے آ کو اصل او تو کلیش مرے نا، تصادم مرے، جنگ مرے نا۔ نم انت کہ تقسیم کرے بندغ آتے بابا، ڈویژن لیول آن تعلقو لیول سکان۔ ہمو پن استعمال، ہمو جھنڈو اس پارے کہ اونا انت کردار کشی مسنے یا اوفتے گھٹ ودو ہیت کرینو، او معاف کیک تا۔ اینو دا قوم نا سامو ای بھی پاوہ تا کہ انت کہ نم کنا خلاف لکھانورے یا کنا کردار کشی کرینورے، او بھاز کرینو۔ ای بھی دا نما مون آن وعدو کیوہ کہ پدا بریر ای بھی معاف کیوہ۔ اینو نن پارین تا ببو داڑے، داڑے بسرہ شاید ننا دا تقریر دوستا کریر، اوفتا نیچر ای پین مسکہ۔ نن پارین تا ببو، نن تو اسٹیج آ بھی تولفینہ، نمے ہمے عزت بھی کرینہ۔ بتوس۔ عقل افتا، زبان صحیح استعمال کننگ کپسہ۔ ساڑے درگو بس۔ اور چیلنج کیرہ کنے تو اونا انت اسے، اوڑے انت اسے، اوہنو کتاب تہ گوگل ٹی بھاز بریک۔ ای پاوہ بابا، گوگل و اہل کتاب نا یام ٹی فرق کننگ، عالم کننگ کیک، جاہل کننگ کپک۔ سو ہیت دادے کہ بابا او نفرت نا بنیاد آ نم انت اس کہ جوڑ کیک۔ چاہے ننا اتحاد نا پن ءِ بھی استعمال کرے، اونا پائیداری نا کس بھی گارنٹی تننگ کپک۔ تنظیم آک جوڑ مریرہ انسانیت نا زی آ۔ جنے کنے خبر تما کہ ہمو اماں کراچی ٹی بسنے، ای ہناٹ ملاٹی۔ ای ہناٹ ملاٹی